Zará no buzí alem ulamare galali goré, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Allahumma amin. Hái Allah, onor nobi sokcome hedayotor dua goijjíl Allah. Hái Allah, Robbul Alamin, tará beggúnore hedayot nosib gorí do Allah. Añárar fuain dóre alem ulamare muhabbot goróya banai diyo Allah. Alem no tákile nomaz hone foráibo, moktob hone foráibo, madrasa hone foráibo Allah. Hái Allah, fonná fori baade foijjonto maa de babore galali goré, no forile hondilla galali goittó no zani Allah. Añárar fuain dóre hókkani sóhi torikale elom foróya banai do Allah. Hái Allah, Arkanor musolman dec hára, bari hára, gór hára, ar hotodin rakíba Allah. Arkanor manúic ottu beggún accíl de non Allah, ar hotodin zuguri bacát rakíba Allah. Arkanor musolmanor Arkanot zaiyóre dua dua sóijja donor malik banai do Allah. Hái Allah, Arkanor musolman okkol zedún Arkan loibolla maçe moidanor maze mehénnot goré, cesta goré, fikir goré, siyasot goré, sóhi torikale tarare kamiyabi nosib gorí do Allah. Allahumma amin. Hái Allah, añára kandi no zanir, magi no zanir, radi no zanir. Afganistanor musolmane hoi zainné de, Afganistanor musolmanore kamiyab goijjó Allah. Arkanor musolman kandi no zaner, magi no zaner Allah. Hái Allah, Arkanor musolman okkolor kandare magare kobul gorí lo Allah. Allahumma amin. Hái Allah, sara duniyar manúic beggúnor lai Mokka Modinar rastare kúli diyo Allah. Allahumma amin. Arkanor musolman beci guná goijjé de Allah. Hái Allah, one Kanada, Katar, Amerika, London, Japanor rastare kúli diyo, kintu Arkanor musolmanor lai ze górot zaile manúicor guná maf ó, rasta iyanka bondo gorí diyo. Hái Allah, sara duniyar kafer ókkol foijjonto sada hoór barai Kaba gór ziyarot gorai dozan. Arkanor musolmanottu hój goríbar thiañ asé, umra goríbar thiañ asé. Óneka muhabbotor nozore sai, Arkanor musolman Allah, Hajor Aswadore summa dibar rastare asan gorí don. Allahumma amin. Hái Allah, zibone ekbar óile onor Kaba gór saibar suzuk gorí do Allah. Allahumma amin. Hái Allah, Somaliya hoó de dec iyan duniyar sóbsaite sóñço dec, gorib dec. Duniyar sóbsaite gorib dec. Hái Allah, sóbsaite sóñço dec Allah, gorib dec Allah. E Somaliyar manúic foijjonto zodi umra goittó, hój goittó zai faille, hái Allah, Arkanor musolman gán ar Mokka Modinattún marum ói giyé Allah. Allah, añárar zibon ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib goijjó Allah. Buzít faribán, onottu guná kene goittó mone hoó. Galali kene galottú aiyé, ehón buzít faribán. Iman asé né náki nái? Imanor mitharor bútore át dile, théng dile tohón buzít faribán, añártu galali kiyólla aiyé. Añártu ducmoni gorí goráni kiyólla aiyé, toblik dekí kiyólla no fari añí. Madarasa dekí kiyólla no fari, talebe elóm dekí kiyólla no fari, moulovi gíleke matá uthá. Buijjó né ze? Ín ehón buzít faribá ná. Tóile duniyar zoto doulot asé, somosto doulotore eddá hátu dile, ar imanor doulotore eddá hátu dile, imanor doulotor falla ki óibo ze? Bari óibo. Tóile iman asé, beggún asé, iman nái? Iman kolbor bútore rakí zodi one ekkáne thíkka horos gorón, Allaye thíkka yíanore kuthi thakar monzila Allah jonnotot gorí dibo náki no dibo ze? Ar iman nái? Kuthi kuthi, biliyon biliyon thiañ hóros gorér. Bortoman Yahudi, Nasarani, Kiristan ókkole Rohingya kempor musolman ókkolore hábaibolla, findáibolla, nize hamaiyóre orzon gorédde, boóñl kélaiyóre hamai, hamadde Kiristan ókkole. Thiañ iín beggín hoçé dhaler bóle ze Bicco Benkot dhaler itará. Arjentinar Neymar, Messi, zoto dhoilla Kiristan ókkol, Ronaldo hoó, zedún kéluwar ókkol asé, somosto kéluwar ókkolor thiañ bóle eçé Ruáingar soilor bostat ódde ókkolor gaye hoódde. Ham gorédde yían bála náki háraf ze? Bála. Ham gorédde yían bála ná háraf? Bála. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzayi, iman sára de táile Allah taala yíanor borkot ítararé duniyait dibó, ahérator mazé ítarallá bindu foriman hissá de no tákibo. Táile añárattún fozilot iín duniyait lagedde no, fozilot iín ahératot lagedde. Duniya yían to usila di soli zagói. Duniya yían fozilot di sole de no. الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Ó duniyar musolman, duniya yían fozilotor uore sole de no. Duniya yían elomdar diyóre, elomdar hoiyóre íbare maincé somman gore de no. Íbattún pawar asé hoiyen hoiyóre manúc íba somman fa de no. Allah taala 12 bosór elóm foronor foriyó, mufti foronor foriyó, muháddis foronor foriyó, manúcor sámne boyan goronor foriyó, decóttun bidecóttun manúc óle íbare galali gorer né náki no gorer? Duniya yían ki diyóre sole de no? Cúdu elómor pawar diyóre duniya sole de no. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ziba onorar agor het mazi accíl, sait mazi, bolok mazi, onor góror dhahor mazi accíl. Hotodin fore manúc óle dekké fataijja tanatani dite, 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 dite 1 bosór, 2 bosór, 3 bosóror matár maze íbare mazi hamottún felai di dusara uggwá mazi toiyar goijjé né náki no gore? Íba mazi accíl, yían sommanito accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Ehón mazi ham ze ette céc ói giyói, manúce íbare dawot soba óile foijjonto duwa hána háibolla no dhaké. Kiyá? Somman yían Allah taalar fokkóttu yían cúdu íba izzot wala de yíanolla fa de no. Íba izzot wala óile somman fai buli hotá nái. Hono hono cómoi keramogó somman fa. Keramogó ki fa ze? Somman fa. Hono hono cómoi fáçaiyar fuaiyó sommanito bone. Hono hono tuangor manúcó somman no fa. Tuangor manúcó beijjoti ó. Hono hono cómoi elómdar manúc beijjoti ó. Hono hono cómoi pawarful manúcó manúcor sámne súço bone. Táile duniya yían fozilot diyóre sole de no. Duniya yían ki di sole de? Usila di sole. Usila tákile ítare fucá asé de íba dhorar né náki no dhorar? Honikka guli de hát dóile ítar muúntu tongor hanot dóre né náki no dóre ze? Ítar to ekkán ki asé de? Usila asé. Ki usila asé de? Ostor usila asé de, ekkán do asé de, lamba do asé de usila. Etolla hoó de الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniya yían Allar hañsé masir fak asé de, masir fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái. Ó tobligi sáti ókkol, ulamaye keram ókkol, añí edde one 24 gónta tobligor boyan fúni, 24 gónta gótona fúni, edde hondilla hoóit faro né? Allar hañsé zodi duniya yían zodi uggwá masir ekkán fakor nan zodi dam tákito, Allah taala duniyar hono kaferor foijjonto ek dhuk faní no hábaito. Tóile buzá zadde kafero añárattún aró izzot wala, cánti wala bildingor maze górot gúm zar né náki no zar? Ehón imandar manúc zodi dami ódde óile, imandar maincór bildingot gúm zon accíl, kaferor kiyólla bildingot gúmar? Yíanottú buzá zadde mere muhtaram dustó buzurgó, duniya yían ekkán uggwá masir ekkán fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái de etolla Allah taala duniya yíanore kaferolla jonnotor están banai de. Allar nobi formar, الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniya yíanore Allah taala kafer ókkololla jonnotor thukura banai de. Ar mumin bondalla duniya yíanore koidhána banai de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, mumin bonda duniyar maze cánti faileyo yían ahérator cántir mukabelar maze hono cánti no. Ó duniyar musolman ókkol, duniyar mumin bonda eçé zodi jonnotor moto bilding banaileyó, tin tala, sair tala, air condition diyóre, fan sári diyóre, AC sári diyóre gúm zaileyo, Allah taala mumin bonda íballa ahérator maze ze jonnotor bebosta raikké, iínor mukabelar maze duniyar iín cánti hono cánti no. Mere muhtaram dustó buzurgó, kafer ókkol duniyar maze ze cánti goribo, duniyar maze tarare jonnotor thukura banai diye, jonnotor moto cántir bebosta, hono dhor nái. Fuáñitta uçíyore nafaikka ga loiyore gusól gora no forer. Ó ma ókkol, kafer ókkolore dekíle cántir moto lagileyó, Allah ítaralla ahérator maze ze jahánnamor indon raikké, ze ooin raikké, iínor mukabelar maze ítarar duniyar cánti iín hono cánti no. Mere muhtaram dustó buzurgó, óu fordanocin maa boináin ókkol, tóile aññí edde one buzít faridde Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore imanor moto doulot ziyán diyé, aññí edde onore duniyar mazé zodi gorif banai raikké dé óile óu maa ocánti noó. Óu fordanocin maa boináin ókkol, ocánti noó. Onor zamai zalar, fuáinde zalar ocánti noó. Onor bútore ze iman asé, e iman yían loiyore duniyar mazé onore zamaiye mari zodi hát báñgi diyé, one maar feçottu óite loiyore sók añdá, gal behá, théng behá, zendilla mazur óibou, onor bútore iman asé dé yíanollá Allah pak Robbul Alamine onore imanor bodoulote Allah taala jonnotor mazé onore 33 bosóijja zobuk zobuti banai dibou, alhamdulillah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, zarar fuzziyain añdá asé, atur asé, mazur asé, lengeça asé, óu maa, ocánti noó, zobanottú endilla hotá bair nogorí. Allah taala añár fuare faiyé dé néki lengeça banaito. Aññí to honó guná nogorí, aññí to honó naformani nogorí. Ai Allah, añár fuare ki añdá banaiyó, atur banaiyó, mazur banaiyó. Aññí maaye hoctho goitté goitté añár zoubon céc óigiyoi, zibon céc óigiyoi. Óu maa de baf, onor fuzziyain zodi atur ódde óile, mazur ódde óile, one Allahr hañsé zoban duara cúkuriya adai goríba. Kiyólla hoitó faron ná maa, one onor fuzziyaindor hédmot goittó laiggó, iínollá Allah taala onor mortoba morzadar barai der, alhamdulillah. Duniya yíanor mazé añdá óileyó, atur óileyó, mazur óileyó, lengeça óileyó, yíantu duniya yíantu Allahr hañsé ek masir fakor nan foijjonto dam nái. Hár age hone zar, maar age baf zar goi, bafor age maa zar goi. Fuzziyaindor age maa baf zar, maa bafor age fuzziyain zar. Burar age gura zar, gurar age bura zar. Duniya yíanor honó dam nái. Akérator cómoi ziyán asé, yían óilde mumin bondar akél asol cómoi. Etollá hoódde bonda, tor bútore cúdu iman nan zodi táke dé óile, tui duniya yíanor mazé háito faileyó, no faileyó, rifuzi bonileyó, laitta háileyó, gúci háileyó, thóci háileyó, tui monor mazé ferecani no anis. Muloto kéla, cánti kéla, beggín hoçé óibo dé? Akérator mazé. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala ekkán eto boro doulot diyé, imanor moto doulot. E iman yían taza asé né náki nái, komzur óigiyoi? Yían ayet doonottún mafi saito mone hoilé, Allah pak Robbul Alamin sura Anfalor dusára nombor ayetor mazé formar, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Óu maa ókkol, onor feçor bútottún nekkar fuzziyain bair óibo né náki no óibo? Óu baf ókkol, onor fiçor darar hoolattún óite loiyore, musiyore ze nuktar fúça maar rehemot foribó, e nuktar fúça ibáttun nekkar fuain bair óibo né náki bodkar fuain bair óibo? Onor imanor uore nirbor, onor imanor uore daromodar. Onore Allah taala onor nekkar fuain biyaiban né náki bodkar fuain biyaiban? Onor mustakbal zindigi cúndor óibo né náki háraf óibo? Yían onottún mafito mone hoódde óile, onor kolbor bútore imani pawar hoddúr asé né náki nái, yían mafa foribó. Ek nombor micin, Allah pak Robbul Alamin formar, óu musolmanor maiyafua morotfua, onor iman ki gúm zai zargói náki onor iman taza asé, yían onottún buzito mone hoilé ek nombor amol, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Muazzin sábe maik dóriyore zette, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ó zati ólle, ó musolmanor morotfuain ól, balek morotfuain ól, Allaye dhake de duniyar sobsaite beggúnottún aró boro Allah. Allattún aró boro ar kiyó nái. Allaye dhake de, حي على الصلاة, namazor mikká aiyó, حي على الفلاح, kamiyabir mikká aiyó. Muazzine azan donor fuáre fuáre, Allahu Akbar hoiyóre dhak donor fuáre fuáre, ó maa de baf, one ze hazor mazé tákok na keno, kudal loiyóre kudal dóile, fañça diyoré fañça loiyóre gór kurót dóile, one zodi dóu loiyóre mas bason dóile, ó maa, one gusolhanar bútore goliyoré zodi fuzziyaindor hoór duon dóile, ó baf, onor fuzziyaindor hábaibolla one meçi oçon dóile, one dargó siribolla kurol zodi matár mazé raikkón dóile, muazzine azan donor fuáre fuáre kurol yián zodi fisá felai diyon dóile, sahabaye keram ókkolor moto, ó maa, muazzinor azan fúniyoré hoór zin zeddúrot duiyó eddúror mazé hoñsoçi rakí diyo dóile, ó maa, one góror mazé haz goille, torhari kuçile, ziyán kuçor yián ek kinare gorí rakí diyo dóile, Allah pak Robbul Alamin formar, onor iman ehóno mozbut asé, alhamdulillah. Sóile ekkán pawar, ekkán mecin, ekkán ki hoó de fallar dara añára buzí faijjí de, eddúror mazé añára nizor foto añára nize di, añár bútore imanor pawar asé né naki nai? Mere muhtaram dustó buzurgó, mosóidor sámnettú rasta, dhandhattú bandhattú rasta, ó fordanocin maa bonain ól, nozuwan ól, zuwan ólor bútore Allah taala en ekkán takot diye, en ekkán cokti diye. Bangladecor zominor mazé onorar sokor dehá zuwan óle ki gorí faijjé né naki nofare, soke deikké né naki nodekó. Allah taala zuwan ólor bútore eto takot, eto cokti foida gorí diye. Goto hoto din age Sri Lankar zominor modde, goto hoto din age endilla Indonesiar zominor modde zuwan óle ki gorí faijjé né naki nofare, deikké né naki nodekó. Goto 5 din, 4 din age Nepalor zominor modde zuwan ókkol beggún zette baáiriyé, decor razaye dec sáriyoré biman loiyóre sóri giyé né naki nozagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, hono dol óle saf diyoré decor razare gail gorí nofare. Deci cokti, bideci cokti, hoto dhoilla cokti ókkol bebohár goijjé, decor razare loribar, loraibar hono cuzuk nofa. Zuwan ól zette beggún maçe moidanor mazé laimmé, e zuwan ólor coktiye decor raza foijjonto dec sárai faijjé né naki nofare? Ó nozuwan ól, Allah taala onorar bútore imani borkot diye, duniyabi borkot diye. Etolla Allar nobi formadde, sát kisimma manúicoré hono sáya notákibo de hálotor mazé Allah taala arcor sáyar tole zaga dibo hoi, alhamdulillah. Ére bútore ek kisimma, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Ó zuwan ól, onor maar fusaroré bót diyoré, onor bafor fusaroré bót diyoré, tuáñre boro goijjé de zuwan ól. Tuáñr zuwan kiliyanoré maa de bafe cúndoijja saibolla. Maaye hoto rait gúm noza, bafe hoto din gúm noza, tui zanos né? Idún hocto gorí maa de bafe duniyar cúndoijja, ator cúndoijja, thengor cúndoijja, ceherar cúndoijja, nokor cúndoijja nosa. Tui maa de bafor fusaroré bót diyoré dhuáñla boinnos, taza córiroré boinnos. E zuwan keliyan zodi Allar rastar mazé, ebadotor mazé haçot dóile, ó nozuwan ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, Allah taala onoré yó arcor sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. Aijja aññí donoré Allah taala eto cúndor zuwani donor foriyó, ó zuwan ól, one azan fúnonor fore kene mosóidor mazé boi táikko? One azan fúnonor fore kene hodún manúic duwanot boi táikko? Kissú manúic mosóidot ai boi táke, kissú zuwan mosóidor kunat ai tosbi zofer. Ar kissú zuwan ól sát duwanor mazé, ze hono duwanor mazé boiyóre suñça thaner de, mobail thaner de, mobail sár de, suñça dóre, suñça hár de, sár kap loire saá hoódde zuwan ól, Allaye onore ekkán eto cúndor zuwani diyé, e zuwani yían ken Allah taalar naformani mazé háço? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zuwan ólore Allah eto boro takotwar bananor fore, eto boro cókticali bananor fore, aññí edde one maikor awaz cúnonor foreyó zodi mobail gañçat táki giyé dé óile, muazzinor azanor awaz cúnonor foreyó mosóidor mazé aibar cúzuk no dé óile, ó zuwan ól, tor iman komzur ói giyói, tor imanor pawar homi giyói. Ebar imanor pawar zeéttu homibó, ebar galali gitté tottú ar dhor no lagibó. Imanor pawar zeéttu homibó, rastar tin fodor mudor mazé boói boói toblik hontú faiyé dé hobi tui. Toblik hontú faiyé dé, benni há dé nái hobi. Toblik hontú baáir goijjé, gaththí loi loi, góro no za, toro no za, ar íinore kiyé faiyé dé? Íin zobanottú baáir óibo dé, tor bútore zodi iman kamel no táke dé óile, iman forifurno no táke dé óile. Bout manúic óle tobligore inkar goré dé asé, asé né náki nái? Otoco tobligore inkar goré dé yíanor dolil, Allaye yíanor juab, Allaye 30 fara Kuranor mazé sura Amma te, Amma yatasaalunar sura Abasa hoó dé, sura íbar bútore Allah pak Robbul Alamin toblik birodí ókkolor sualor juab diyé, subhanallah. Bout manúic ar no hoó, toblik goillé hoó dé kaferore ná goríba, kaferore ná toblik goríba, musolman ói giyé dé ín leká duadi goró. Zará iman no ane, ítarar loi né tuáñra ki goríba? Duadi goríba. Yá toblik gorá, toblik goré dé manúicor góro góro no né? Musolman ókkolor góro góro no né? Imandar ókkolor góro góro no toblik goré dé? To ehón zará etek gorér ítara hoó dé, hoó dé toblig ín to kaferore ná, musolman bana forer. Musolman ói dé ín leká duadi gorér. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó nozuwan ól, zarár zehénor mazé endilla háraf masala, háraf sual aiyé, monot rakíba, Allah pak Robbul Alamin sual yíanor juab Allah 1500 bosór age óite loi nobir maiddome diyé, subhanallah. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Allar nobi zeéñtte Mokkár boro boro kafer ókkolore loiyóre zeéñtte dawot diya cúru goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hújura mubarakor, kamara mubarakor báttun ek andá sahaba aiyóre Allar nobire dhak der, "Ya Rasulallah, añáre ekká ei masalagan ekká buzái do na." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi to kamarar bútore, hújurar bútore Mokkár kafer ókkol, boro boro kafer ókkolore loiyóre atikká dawot dibolla cúzuk óiye, monozuk sohokare dawot der, ítarar honó fottí din lon no fa. Ó maa boinain ól, onor fuain dóre taalim dibolla góthona, Kuranor góthona bornona gorí de mere muhtaram dustó buzurgó. Aijja aññí edde onor fuain dór bútore imanor pawar no tákonor haroné biyaye de fuain ókkole maa de bafor naformani gorér né náki no goré? Etolla fuain dór bútore iman asé né náki no, iín taza óibolla, buzíbolla góthona bornona gorí. Allar nobi zeéñtte Mokkár kafer ókkolore zeéñtte dawot der, Allar nobir ek andá sahaba baár ókkolottún awaz der de, "Ya Rasulallah, allimni, allimni." Allar nobire baár baár zeéñtte Allar nobire masala buzái dibolla hoór, Allar nobi baár baár hotá yíanor inkar gorér, "Tui yó na, aññí dawot di de no dekón né?" Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobittún zeéñtte baár baár esrar gorér, "Ó nobi Muhammod, aññí ekkán masala fusár loibolla aiccí, añáre ekká masalagan buzái do." Allar nobi to díyan no der, héyal no der, boro boro kafer ókkolore dawot dibolla atikká thaim fei diyan Allah, Allar nobi monozuk sohokare ítarare dawot diyat asé. Allah pak Robbul Alamin Kuranor ayat nazil goijjé, "Abasa wa tawalla an jaahul a'ma." Ó nobi Muhammod, one hattú muk firai raikkó de, hare buzái no diyóre, hare dawot dito laiggó de. وما يدريك لعله يزكى. Tuáñttu zana nái de, zarare dawot dite laiggó, ítara iman anibó né náki no anibó, yián honó tuáñttu zana nái. Tuñí harare dawot dite laiggó, ar hare dawot fusár lodde, hone mosala fusár lodde, íbarttún muk firai felaiyó. Zarare dawot dite laiggó, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Allah ttu zare mone hoó, tare mumin bonda bana, imandar bonda bana, musolman bana. Onor hátor maze imandar bononor hono takot nái, iman moto doulot dan goronor hono cokti nái. Hedayot donor malik añí Allah. Ó nobi Muhammod, tuñí harare dawot dite laiggó, ar háttu muk firai felaite laiggó. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Ze manúiccá zoldi gorí duñri duñri tuáñttún mosala loi bazi giyé de, mosala fusár loiyóre buzái dibolla tuáñr dorbaror maze mosala cikíbolla aiccé, tuñí íbattú kene muk firai felaiyó? Añár bonda íba sok añda óliyo, añár bonda íba to mumin bonda, íbare dawot donot tínaro, tuñí zarare dawot dor ítarare afzol buli mone goijjó nobi Muhammod. Tuñí monot rakíba, tuñí zarare Mokkar boro boro kafer ókkolore dawot dite laiggó, ítarattún aró ziba imandar no buzer, íbare buzonnan beci afzol. Etolla mera muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin ma bonain ol, aññí donor bútore zara imandar bonda ol, iman anonor foriyo tobligor birodita gorer, toblig no sine, mosóit no sine, madrasa no sine, moktob no sine, alem ulama no sine, elomdar no sine, mastor no sine, daktor no sine, injiniyar no sine. Ibar bútore imanor komzuri ódde etolla, iba elomdarore elomdar buli mone no gorer. Ó tobligi sáñti ol, gaththi matát loi loiyóre, nizor jane male kurban di diyóre, one ziba no buzer imandar bonda, ibar hase buzo. Ibare zodi buzó de tuáñrar akhlak dekíyore, tobligi sáñti ólor akhlak dekíyore, duniyar maze en kissú nozir ól asé, cóto cóto manúic ól Islam dormo kobul goijjé né náki no gore? Islamor cúndoijja honó kafer zodi deké de óile, duniyar maze en góthona asé, mera muhtaram dusto buzurgo, nomazor maze 51 foijjonto sunnot asé. Honó manúic zodi ek fan noman sunnotor riayot gorí zodi honó manúic zodi nomaz foré de óile, Allar nobir zomanar maze sahabaye keram ókkolor góthona asé de, ki hoit faro né? Sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobir cikka dewa onuzayi nomaz foren. صلوا كما رأيتموني أصلي. Allar nobi formar de, sahabaye keram ókkol, aññí nobi ze engorí nomaz foijjí, tuáñrayo engorí nomaz cikíyore foroya bono. Endilla sahabaye keram ókkol Allar nobi zendilla nomaz foijjé, endilla gorí zodi nomaz foré de óile, en góthona asé, nomaz fora dekíyore kafer ókkole nomazor training dekí, ar ze training mastor dóriyore karate cikír, mastor dóriyore training dir, e training to tobligi wala nomaz foré de ibar nomazor bútore asé. Subhanallah. Hode en dormo ze dormor falon goredde, dormo falon goredde, ze dormor ebadotor bútore, ki hoó de, añára ze foicá diyore training di karate cikí, karate in hoçor bútore agiyé, nomazor bútore agiyé hoó de. E nomaz dekíyore Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar modde bohú manúic musolman óiye hoó de, subhanallah. Mere muhtaram dusto buzurgo, dawote tobligor sáñti ókkolor amol dekíyore, dawote tobligor sáñti ókkolor luit gora dekíyore, muhabbot gora dekí, mehemandire mehemandari gora dekí, Afrikar zongolor bútore, bedini dec ókkolor bútore emon emon manúic ókkol musolman ói giyói, ze manúic honódin musolmanor dormor, musolmanor nam to duror hotá, musolmanor decór dháhottún foijjonto áñçi no zaito. Endilla manúic ódde dawote tobligor mehennotor sáñti ókkolor akhlak dekí házar házar manúic musolman óiye, subhanallah. Endilla dawotin kaferore dito hoó de no, musolmanore dibolla, musolmanor doonnan hók beci. Musolmanore dawot diyore basar de óile hoçé dibo de, kafer ólore dibo de. Etolla hoó de tobligore ossíkar no goijjó, inkar no goijjó. Toblik tuáñr bouwóre gorá foredde, tuáñr fuzzíaindóre gorá foredde, iman anónor fore, zará imanottú soló buzáibolla sár, iman háraibólla sár, iman anónor fore namás fori nozanér, iman anónor fore azan dilé hoçé zaa foredde nozanér, iman anónor fore azan diyóre mosjidot nozailé keén de nozanér, iman anónor fore zuan cókti, eto boro taakot Allah doonor fore zuan hili hoçé açáibo de nozanér, iman anónor fore imamot dókoti boro hondila izzot gorá fore nozanér, iman anónor fore elómdar ókkolóre izzot gorá foredde nozanér, bóle de ítar hañsé toblik gorí, ítare fakka mumin bana, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí e dónor fuzzíaindór sinar bútore iman asé né náki nái, yián zodi aññí e dónottú buzíto mone hoódde óile, wajilat qulubuhum. Ek nombor óilde, Allar górottún dhak dónor fúañre fúañre, Allah taalar dhak dónor fúañre fúañre, one matár mazé kuróilla ekkán diyan zodi ficcá félai doódde óile, onottún Allar dhor zodi kolbor bútore aái zargói de óile, ó maa de bóinain ól, onottún mone gorá foribó de, Allah pak robbul alamin onor kolbor bútore iman fakka gorí diye, alhamdulillah. Tóile ek nombor falla, ek nombor iman mafonor falla, Allar awaz fúnonor fúañre fúañre, Allar dhor kolbor mazé tháic gorí aiyé de óile, buzíba de ki onor iman fakka, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur góthona bornona gorer. Mere muhtaram dustó buzurgó, tabiin ólor bútore bohú boro tabi, tabiin ókkolór bútore bohú boro ekzon tabi góthona bornona goredde mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bóinain ól, Allar bonda fottíek din mosjidor sádot uçíyore, dui talat uçíyore fañs wokto nomás, nomásor fore tahajjud nomás fore mere muhtaram dustó buzurgó. Abdullah bin Mubarak rohimahullahu taala alaihir góthona beggúnottún mukosto asé, zana asé. Abdullah bin Mubarak rohimahullahu taala alaih cópnot dekédde mara zonor fore Abdullah bin Mubarak rohimahullahu taala alaihir sáttore cágirde cópnot dekédde ustadore, ó ustad, one duniyaittún entekal formaiyó, Allah taala onor sáte ki muamala goijjé? Allah onore jonnot diye né náki jahannamot diye? Yián ekká añárare boyan gorí do. Sáttor zeéñtte cópno zugor mazé Abdullah bin Mubarokottún fusár goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Abdullah bin Mubaroke cópnor mazé hoódde, ó cágiret fua, aññí Abdullah bin Mubarok eto elómdar manúic, eto amoldar manúic. Aññí Abdullah bin Mubarokore Allaye jonnot di diyé, tináro. Aññí Abdullah bin Mubarokor tináro 10 dhabol jonnot cúndor banai diyé, añár góror dháhor uggúa hoóñijjáre. Abdullah bin Mubarokor góror dháhor uggúa hoóñijjá. Íbar jonnot bóle, Abdullah bin Mubarokor jonnotor tináro 10 dhabol cúndor jonnotán hoódde, subhánallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Abdullah bin Mubarokor cágirete ustadottún hotá yián fúnonor fúañre fúañre ze hoóñijja mori giyói, hoóñijjar góror gucthí thiya asé, tarár hañsottún zaiyóre fusár gorédde, ó hoóñijjar gucthí ól, hoóñijjar fuzzíain ól, Abdullah bin Mubarok añáre cópno zugor mazé dehádde, onor zamaire Abdullah bin Mubarokor jonnotor tináro 10 gún, 10 dhabol cúndoijja jonnot diyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor zamaye ki amol goijjé dé, onor zamaittún ki amol accíl dé, añáráre ekká amol dan cíkka do. Ítara góror manúic ókkole hoódde, añár zamaittún honó nek amol accíl dé añára nodekí. Añár zamaye Mokkar zominor mazé hoóñijjagiri goittó. Añár zamaye doo banaitó, súri banaitó, kudal banaitó, fañça banaitó, hondha banaitó. Dinor mazé balur goromolla, roidor goromolla, dinor mazé haz gorí nofaitó. Rati óile ekká ekká thánda foredde óile, añár zamaye raite raibor hoóñijja haz gorí, añára bou fua zará asé beggúnor rizikor bebosta goittó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hoóñijjar bouwe formaddé, ó Allar banda Abdullah bin Mubarokor cágirot fua, añár zamai dinor mazé honó haz gorí nofaitó, ratiya ziyán ebadotor thaim, yían mazé doo bana foittó. Kintu añár zamai Abdullah bin Mubarok zeéñtte dui talar mazé uçíyoré zeéñtte tahajjud nomás forito, Abdullah bin Mubarakore Allah taala duitá háñttu rohóm formaiyé. Ekkán óilde Abdullah bin Mubarakore Allah taala boro elómdar banail. Dui nombor mazé Abdullah bin Mubarakore Allah taala bicí foicáwala banail. Abdullah bin Mubarak ottún dinot óile elóm foraito, fuzzí aindóre modrasát zai talob elóm ókkolore fonná foraito, raite raibbar tahajjud nomás forito, ibattún honó haz gorá nofoitto, hamai gorá nofoitto, foicáwala accíl de tolla. Abdullah bin Mubarak ratiya duitalar mazé uçíyoré tahajjud nomásor niyot bandito. Ó Abdullah bin Mubarakor cágird fua Moulana sáb, añár zamaye hoóñjja banaito, hoóñjja bonito, añár zamaye doo banaito, kuróil banaito, kudol banaito, hoóñjja hísafe. Añár zamaye bari uggúa door mazé marito, añár zamaye mattulor bari uggúa fañçar mazé, hóndhar mazé marito. Ar uggúa nomaríyoré añár zamaye Abdullah bin Mubarakor mikká sai sai sokor faní félaido. Ó Allah, one Abdullah bin Mubarakore foicáwala banaiyó, elómdar banaiyó. Ibattún añár moto moidanot aiyóre haz gorá noforé, dine dinbór elóm fora, ar raite óile tahajjud nomás foré. Ai Allah, aññí hoóñjjattún mone hoódde Allah, Abdullah bin Mubarakor dhákottú tíyaiyóre ekká tahajjud nomás fori fori hañdibólla. Ai Allah, kal kiyamotor moidane, hácoror moidanor modde aññí hoóñjjaré hoóñjja hoói nodhákiyo, aññí hoóñjjaré Abdullah bin Mubarakor moto ekká nomazi hoóire dhákiyo. Ai Allah, añáttu dilor mazé mone hoódde, añáttu mone hoódde Abdullah bin Mubarakor moto tahajjud nomás foribólla. Kintu añáttu fuzzí ain hába foredde yían olla, añáttun rati óile añáttun hoóñjja haz gorá foré. Mere muhtaram dustó buzurgó, arekkán amol bóle ki hoitó faro né mere muhtaram dustó buzurgó? Añár zamaye zodi mosóidor azan fúinne dé óile, fañs wokto nomásolla azan diyé, azan fúnonor fore fore añár zamair dilor mazé ekkán endilla todhop foidá óito, hon cómoi mosóidot zaiyóre zomaator sáte nomás foribó. Todhop yían loiyóre añár zamair hátor mazé haz táke dé óile, haz ín beggún hátottún zori zaito. Subhánallah. Ó fordanocín maa boináin, Abdullah bin Mubarakor cágirde formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eggúa hoóñjja manúic ónor foriyó, ibar bútore bicí amol no tákonor foriyó, cúdu mattro Allah taala mosóidottú dhak dedde óile, hátor mazé haz táke dé óile haz zori zaito. Allar bonda tahajjud nomás foredde, ebadot goredde, hín sai saiyóre sokor faní félaito. Allah taala ekmattro e duiyán amolor borkote Allah taala manúic ibáre boro mufti muháddis sáfor age age jonnotot diyé né náki nodé? Cúdu age age jonnotot diyé dé no, mere muhtaram dustó buzurgó, Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diyé, ze kualiti, ze hái levelor jonnot diyé, Allah taala ibá hoóñjja ónor foriyó, dilor mazé Allar nam fúnonor fore fore todhop foidá ódde yían olla, Allah taala manúic ibáre 10 gún bicí dami jonnot diyé né náki nodé? Ekmattro kiyór haroné ze manúic ibár kolbor bútore ekkán todhop asé dé, todhop yíane buzadde manúic ibár iman foriskar, alhamdulillah. Azan fúinno, ze honó hazot tákiba táko, bazar, alot, zalot, gudat, ferat, ze honó miting misilor mazé azan fúinno, eddurót bondó, dhác gorí zodi tuáñr kolbor bútore zodi Allar dhor foidá ódde óile, ettór mazé tuñí buzíba dé ki Allah tuáñr imanoré kamil raikké, alhamdulillah. Ebar aññí edde onor imanor pawar hoddúr asé né náki nái, edduror mazé onorár fotó onorá di faribá né tó, incállah? Zaráttu nomás foitto boro gorí aitó mone hoó, buzíba dé ki Allah imanoré ehóno taza raikké, alhamdulillah. Ar zattu nomás foitto aitó mone nohó, ettú fore aiccúm, buzíba dé tuáñr imanor mazé ki asé? Durbol asé. Iman zeéñtte durbol ó, tohón tobligoraré galali goríbo. Iman zeéñtte durbol ó, imam edde hótibore, alemoré, ulamaré, mufti muháddisore galali goríbo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor imanor pawar, Allah taala ze mitar dan goijjé, e mitar diyóre buzit faribá. Mitar yíanor nam óilde Allah taalar dhor. Wajilat kulubuhum. Kolob bóiye dhore fállai ura goríbo kolob. Azan dile aijjó ká aññí eçé kolob mazé ekká dakka diyé. E dakka dedde óile tóile tuñí ek nombor miṭar diyóre mafi faijjó de tuáñr iman hoddúr asé, alhamdulillah. Erfore aijjó dui nombor. Allah pak Rabbul Alamine formar, "Wa idá tuliyat aláihim ayatuhu zadathum imana." Ó fordanocin maa boináin ól, ayat dónor sámne sóba óile, jolsa óile, waz fora óile, sóço sóço bacca ókkole Kuran Córif telawot goré né náki nogoré? Háfeze Kuran hefzo goríbar sommaze sóbina foredde Kuran Córif telawot goré né náki nogoré? Ayat dónor fuzzí ainde tarabir nomaz foredde mere muhtaram dustó buzurgó, tarabir nomazor modde ayat dónor fuzzí ainde Kuran telawot goré né náki nogoré? Efzahánor gura gura masum bacca ókkole Kuran telawot goré né náki nogoré? Abdur Rahman Sudais, Abdul Wali Al Arakan, Arakanor boro boro kariyór Cekh Ayub rahimahullahu taala alai, Heram Córifor boro boro imam óle Kuran Córif telawot gorédde, kari óle Kuran telawot gorédde, cúndor lager né náki nolager? Kuran telawot gorédde, e Kuran telawotor awaz fúniyóre nomazor maze ónorar imam sábe hoto cúndor gorí keraat foijjé, alhamdulillah. E keraat fúniyóre zodi ónor kolbor maze cánti fon de óile, Kuranor mahfilor awaz fúni zodi ónor kolbot cánti lage de óile, Kuranor telawotor awaz fúni ónor kolbor maze cánti lage de óile, Kuranor awaz fúniyóre zodi ónor mon zodi feres táke de óile, mobail gañçe de óile, mobailor maze óne Facebook sibite laiggó, mobailor maze óne ól sibite laiggó, ól diyóre YouTube sibite laiggó, Facebook sibite laiggó. Kuranor telawot aiccé, gan ó aiccé, nathok ó aiccé, belar awaz ó aiccé, midilingor awaz ó aiccé, harmonir awaz ó aiccé, nathok ókkole naser din ó aiccé. Ónor ól zodi Kuran Córif telawot gorédde, Kuranor telawotor maze ónor ól foijjé de óile, ó maa boináin ól, monot rakíba, Kuranor foti muhabbotor harone, Kuranor maze ól di faijjó de yíanor usilai, Kuran foredde yían fúnibar muhabbot ónor kolbor maze zomai raikkó de yíanor usilai, dui nombor miṭaror harone Allah taala boyan gorédde, ó banda, Allah taala tuáñr imanoré taza raikké, alhamdulillah. Huzuror kán siyat dóna. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Kurane Karim telawot gorédde, efzahánor fuzzí ainde Kuran telawot gorédde, yómma deke efzahán bainné, ar góror matár uore kella efzahán bainné. En hoiyóre ayat dónor nan, duiyán théng, duiyán hátola, duwa sokóla. Bohú manúic óle Kuranore muhábbot nogorédde manúic ól asé né náki nái? Maikor awaz fúnedde, maikor awaz diyóre kella mobailor maze hoto dhoilla waz ól asé, mobailor maze thanile waz ín fúna za. Ar waz ín eto boro boro maikor awaz diyóre kella waz fora diya forer hoi hoi. Tin fodor mudar maze boi boiyóre waz gorédde ítara, waz fora dedde ítara. Elakar manúic ólor bodnam gorér né náki nogorér? Ó fordanocin maa boináin ól, zedukkún foijjonto maikor awaz dara Kuranor hotábattára salu tákibo, hadisor hotábattára salu tákibo, zeddur foijjonto maikor awaz zar Allah taala eddur foijjonto rohomotor nozore sai tákibo, alhamdulillah. Ó maa ól, guná gorí gorí zodi onora boro boro awaz di diyóre sairó dhakor maincóre zodi gúm zaito nodódde óile maa, ó fordanocin maa boináin ól, one monot rakíba, one cúde ek dhoilla guná gorédde no. Zedún mokhlukat ókkolore one hoctho dito laiggó, zanola zedún mokhlukat ókkol añára dekír otóba nodekír, meçir bútore asé, meçir uore asé, kuccá óite loiyóre, háf óite loiyóre, beng óite loiyóre, bembini óite loiyóre, mucá óite loiyóre, masi óite loiyóre, duniyar maze zedún januar ókkol, onorar maikor awaz olla, onor maikor awazor maze nas gan diyó de yían olla, zedún Allar mokhlukat ókkol zikir gorí nofarer. Allah hoódde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Ó fordanocin maa boináin ól, Allaye zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, Insán zati óle ebadot gorédde óile aññí edde one fúnir. Zine ebadot gorédde ín aññí edde one nodekír, nofúnir. Allar moklukat ókkol, faki gasór mazé boi boiyóre abas dedde, ín abas bóli notháris, ín beggúnor nam óilde zikir. Bot gasót boi boiyóre, haththól gasót boi, cimar thelót boi boi, sóço sóço faki óle kisir misir abas dedde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Allaye zedún zandar mokluk foida goijjé, ín beggúne bóle zikir goré, kintu aññí edde one ítarar zikir buzí nofari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún zikir goré de moklukat ókkol, e nas ganor maikor abazor haróne zikir gorí nofaribó. Ó ma ókkol, one fualla bou aníbar cómot, zer fua biya dibar cómot, natire han furai dibar cómot, natire musolmani goraibar cómot, maik diyóre boro boro abas diyóre nas ganor abas fúnaiyó de, kiyamotor maçor din onottú amol asé din diyóre jonnot zaito duror hotá. Zedún zandar ókkol zikir gorí nofare, tosbi gorí nofare, ín beggúne bóle onolla nalis goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu matro zedún maiyafuain ókkol zikir goré, rati óile zikir goré de maiyafuain ókkol asé né náki nái? Rati óile zikir goré de morotfuain ókkol, murobbiyaine keram ókkol asé né náki nái? Tobligí sáti ókkol tin din lagiyé de, ek sil lagiyé de, dui sil lagiyé de, fuañitta uçiyóre, 3ta bazi uçiyóre hát thani thani hoór, Allah, ai Allah, aññí zobon hále guná goijjí, beggún maf gorí do. Añár fuzzíyain de guná goijjé, maf gorí do, rizikor bebosta gorí do. Fuañitta uçiyóre tahajjud nomazor mazé kañder né náki nokañder? Ó gana gorai do manúic ókkol, ó moklukat ókkolore hoctó diyó de manúic ókkol, fuañitta uçí tahajjud nomaz forí nofare tuáñr maikor abas olla. Ze maiyafua tahajjud nomaz forí nofare, ze Allar woli buzurgó sáb nomaz forí nofare, kiyamotor maçor din ín beggún ek dháke ói tuáñlla nalis goríbo. Allar hásé manúic tu guná goré, nalis goille Allah kobul gorón nogorónor sombabona táke. Zedún moklukat ókkol aññí edde one dekír, tara Allah taalar tosbi bade ar kessú nogoré. Zin ókkole tosbi gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, feresta ókkole Allah taalar ebadot gorér, feresta ókkol óite loi, zin ókkol óite loi, musolman mumin bonda bondi óite loi, zedún aññí edde one soke dekír otóba nodekír, zedún mokluk meçir uore meçir tola asé, ín beggúne zodi aññí edde onolla kiyamotor maçor din nalis goré de óile, aññí edde onottún jonnotot zaite beci deri lagibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor abas fúnile dilor mazé muhábbot laga foribó. Waz mahfilor abas fúnile dilor mazé muhábbot laga foribó. Imam sábe boyan gorédde, hótib sábe boyan gorédde, ín fúnile onottú muhábbot laga foribó. Ó ma bonain ókkol, Kuranor abas fúniyóre zodi onottú dilor mazé muhábbot lagedde óile, Allah hoódde, bonda, dui nombor mitar dara tor imanore tui mafi faijjós. Allah taala tor imanor pawarore ehóno kamel raikké, alhamdulillah. Ar zodi Kuranor telawot fúni, Kuranor muhábbot dilor mazé zomai nofaró, Kuran foredde ítare diyé de mone nohór, Kuran foredde ítare diyé de mone nohór, Kuranor abas maikot tuledde diyé de mone nohór, Kuran hádisor abas maincóre boyan goredde diyé de mone nohór. Bonda, mone goribi tor iman fatala óigiyoi, tor endilla iman yián óiyore, tor iman fatala óigiyoi de yíanolla, tottú maincóre galali goitté ki nolagibo, galor mazé bazá notákibo. Te dui nombor iman mafonor mitar ki ze? Hoóna ze, Kuran telawot goille ki laga foribó dilor mazé? Kuranor mahfilore dilottún bálobaca, waz mahfilore dilottún bálobaca foribó. Ek nombor ki amol óilde ze? Allar dhor. Allar nam fúnonor fore fore zodi manúic íbar dilor mazé ki aiyé de óile, dhor aiyé de óile, buzá foribó de ki íbar dilor bútore ki asé? Dui nombor, Kuranor mojlis, hádisor mojlis, hanor mazé fúnonor fore fore, Kuranor hotá, hádisor hotá hoónor fore fore, íbar dilor mazé zodi cánti lagedde óile, dilor mazé aram lagedde óile, Kuran walar muhábbot gorani aiyedde óile, buziba de ki tuáñr bútore iman ki asé? Kamel asé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nomboror mazé formar, الذين يقيمون الصلاة. Er age Allah pak Rabbul Alamine formar, وعلى ربهم يتوكلون. Ó fordanocin ma bonain ókkol, one zodi hár ekkán hazor mazé Allah talar uore tawakkul rakí faijjó de óile, onor fua uggwá mara giyé, sóço bálai mara giyé. Sóço bálai mara giyé ar one mar dilor mazé bordacto no óiyer, bafor dilor mazé bordacto no óiyer. Allah pak robbul alamine goijjé de yíanor uore onottún biccac no óiyer. Allaye enka goijjé, enka no goré. Añáro fua uggwá maijjé, doccwá fañsswá fua asé de, ítaró fua enka no maré. Dilor mazé doilla bodoilla suwal aiyér né náki no aiyér? Ettolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla aró aññí edde onor gótona, aññí edde onor góror bútore zodi honó manúic zodi endilla fuzzíyan zodi goribi hálotot dahá za de óile, háibolla kessú nái, loibolla kessú nái, ocústho óiye de hácfatalot zai cikissá gorár moto taakot nái, cókti nái, Mone mone hoódde añáre eto boro biyaram ken dilo, ziyán aññí bordacto gorí no fari, sói no fari, endilla biyaram ken añáre Allaye dilo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fuain ódde bosór biyani, ek bosóror matár mazé uggwá uggwá fua, dui bosóror matár mazé uggwá uggwá fua, zoto beci fuain ór, Allar nobir hadisor modde formar, Allah taala manúic íbar rizikore barai dibo, alhamdulillah. Kintu aññí edde one yuhudi nosrani kiristan ókkolor hotá fúniyóre, idún fuain ódde óile fua íbare hábaiyum komto, fua íbare fiñdaiyum komto, fua íbare elóm cíkaiyum keéngorí, eén hoiyóre Allah taalar uore tawakkul gorá foittó de, tawakkul yían noctho ór né náki no ór? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol, Arkanor zomin zeéñtte félai aiyér goi, zomin félai aiyóre zeéñtte Bangladecór zominor mazé théng ekkán diyó, Bangladecór zominor mikká saiyóre mone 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 goijjíla, añára hon zagat zaiyóre tákiyum, Kutubalang náki Baluháli náki Théngháli náki Zamtoli náki Hákimfara náki Sobullahára, hoçé tákiyum yían aññí edde onottún kolbor mazé no accíl. Aññí edde onor kolbor bútore ekkán tawakkul accíl, ó mere muhtaram dustó buzurgó. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Ó musolman ókkol, aññí edde one ek din mot, mora accílam, murda accílam, duniyair mazé wujudot no accílam, Allah taala dusárabar Allah zinda goijjé né náki no goré? Allah taala duniyai deháiye, mar feçottún abiccór mazé aññí honó córnor hoor fiñdiyóre accílam né honó? Aññí honó ceruwa longi fiñdiyóre accílam né honó? Ze Allah taala añáre mar feçottún abiccór mazé lendha funa ainné, e Allah, ekka ekka boro ónor fuáñre fuáñre añár mukór mazé, théngor mazé, fiçór mazé, sairó dhákottún Allah taala forda diyóre gíri raikké né náki no raké? Ze hálotor mazé aññí lendha funa accílam, ze Allaye añáre abar fucákor bebosta goijjé, ze Allaye añáre Arkanor zominor malik banail, duanor malik banail, fucár malik banail, gas gosular malik banail, gudar malik banail, faharor malik banail, ze Allaye añáre kuthi kuthi somfotor malik banaiye, e Allaye abar añáttu zomin hári loiyóre Bangladecór zominot aiccí, Bangladecór zomin yíano Allah taalar sokór baire no. Ze Allah, aññí lendha funa accílam de hálotor mazé Allah taala añáre tuangor banai, añáre ceruwa longi fiñdaiye, Amerikar, Japanor, Londonor, Thailandor longi fiñdaiye, Kuriyar hoór gaar mazé fiñdaiye. E Allah pak robbul alamin, añár gaar mazé kuruta no tákileyó, maiyafuaindor matár mazé matá hoór no tákileyó, dami burka loibolla cómoi no faileyó, Allah pak robbul alamin, Bangladecór zominor mazé Allar bonda bondi íbare fiñdaibo de, hábaibo de, zagar bebosta goríbo de, yíanor uore tawakkul goijjílam né náki no gorí? Allar uore tawakkul goijjí de, Allaye eçé 10 át, 15 át, 20 át zagar malik banaiye náki no banaiye? Boiçá hábar né náki no hábar ze? Ó duniyar musolman ókkol, tawakkul Allar uore goijjílam de tolla, Allah taala dukkót no raké. Allah taala cúkkot rakíte rakíte eén cúkkot banaiye, ek bosta dui bosta soil hamaibólla ek mac foijjonto manúicor góror mazé alsuwa no forer. Allaye eén cántit raikké, cúdu zaiyóre hangán buwá gorai dile bosta ó hañdót uçér né náki no uçér ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, ín beggín óilde Arkanor musolman ókkol, border far óibar somot duniyar hono manúcor uore tawakkul no goré, ekmatro Allah taalar uore tawakkul goijjé, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hábai fare, luwai fare, mari fare, beggúnor malik hon Allah. Tobligót zaile one zodi Allar uore tawakkul goijjé de óile gór yián or salanor malik hon. Imam sábore 10 házar tiañ beton doddono, hótib sábore, abed sábore 20 házar, 30 házar beton doddono. Ekkán femili salaite sá de óile 20 házar óite loiyóre 30 házar foijjonto tiañ hóros. Cúde 5 házar, 4 házar tiañ diyoré imam sábor gór kene sole? Imam sábe tawakkul goijjé de hár uore? Allar uore. Allah hoó de, "Wa man yatawakkal alallahi fahuwa hasbuh." Allar uore zodi hono kiyé zane male tawakkul gori faijjé de óile, dile zane tawakkul goijjé de óile, Allah hoó de, manúic íbar somosto zoruriyat fura gori dibolla aññí Allah ekzon kafi, alhamdulillah. Etolla tawakkul ziyán asé hár uore ówa foribo de?